Ялгат, шумбратада. Тячи тага лядсь мялезон тядязе. Мзярда минь мольхтяма ошу мархтонза, миньцень Ковылкина ошу или Наровчату, то сон фалу ласьки книжнай лавкав и уски куду од книгат. Щавазе фалу сюцекшнесь эсонза, мярьгондсь, што эряви рамамс казнет, сяс мес тядязень кафта стирнянза. Но тядязе тага сяконь содась: рамсель книганят. Мон, кода корхнихть рузне, яблоко от яблони недалеко падает. Тячи ошстонк рамань книганя, конань лемоц «Кись толти», «Дорога к огню». Тяштезе сонь Рая Орлова. Рая Орловать мон содаса творчестванц, монь улихть уже книганяне лият. Но тя книганять, мзярда ляйть вакс озань и ушедонь малость лувомонза, пяк тусь мялезон. Тяса тяфтама стихотворениятне, конат няевихть, што ётасть поэтессать седиенц пачк. Сембе книганять, конечно, ашень кенере нинге лувомс, лувонь кафта-колма стихотворения, и пяк тусь мялезон тя сборникоц. Сяс ёфси ашень каенда, што рамайне книганять. Ёран лувомс фкя стихотворениять. Рая Орлова. «Вешендян лямбе». Якшама. Сембе ков-бъди ласькихть. А ков? Сяряди ошста ков ворьгодсь лямбесь? Прязон прай кельме лов. Вийснон юмафтозь эряфонь кофне, кизотне — штаф шувархт. Галошкодф шуфтне, сетьмоня морхне кочксихть тунданди валхт. Кивиень коволхт срадсть менельть келес, сокоргодсь вальмя клянцсь. Вальмятне ёткса карунясь пелезь лангозон он пачк ванць. Кие тейне азсы, коданя вельмамс, сельмоне ёфси сёлкфт. Коса ся локстись ёфксста? Эрьхксь кельме. Коза тусь локстиень полксь? Вешендян лямбе, а якшама. Сембе ков-бъди ласькихть. Ков? Сяряди ошста ков ворьгодсь лямбесь? Прязон прай кельме лов. Мон кода шарьхкодьса, лирическяй геройти пяк стака ошса, сяс мес сон аф мушенды эстеенза лямбе. Лямбе аф аньцек ушеса, то есть перьфпяльсь аф максы лямбе. Аф мушенды нинге лямбе лия ломаттнень эзда. Конечно, минь шарьхкодьсаськ и марясаськ тянь, што ломаттне пякставсть. Седиснон пякснезь, аф пяк панчсесазь седиснон кивоконди. И кда ломанть аш ваксонза мала ломанец, сазороц, тядяц, аляц и стак тов, то тяфтама ломанти ошса, оцю ошса, пяк и пяк стака. Сяс мон бы мярьголень и фалу мярьгондян шабатненди, штоба синь улельхть сяда ляпе седихть. Тяни ведь тусь тяфтама модась, мярьктяма, што сяда пяк ужяльдьсазь жувататнень. То есть ужяльдьсазь катонятнень, пинетнень, муйхть катоня, пине — обязательна сявсазь, ухаживандайхть мельганза. Но кда ащи боком веляф ломань, то ваксканза ётайхть и всё. Ламоцне арьсихть, што тя ломанць, наверна, иредьста. И кивок ваксозонза аф шашты. А может быть, тя ломанть мархта кальдяв лиссь. Может быть, сонь седиец фатязе, нинге кати-мезе. И поэтому фалу мярьгондян: уледа ломанькс, нежедеда и ваность и, кда эряви, максода лезкс. Вов тяфтама стихотворениясь и монь ва тяфтапт арьсемане тя стихотворениять коряс. Сяда тов тоже карман лувондомонза Рая Орловать. Уледа шумбрат, васедемозонк.